Tuni kha kou unau tengin, kou unau teng chi leng, Zion veng a inn luah khawm tengin kha. Pu Siam, lawi nuam lou nung a, a siat vatna dan leh hi ding chih dan a kha, an va nekpih ka sawm ni uh ahi. Hiai kha Pu Siam nu, Pi Nem ahi. Hiai kha Pu Khup. Kuan Lamte. I pa. Ka pa hi. Pu Siam leng tung tap le. Ka Pu Siam hi. Tuna muan muan leh nuam tung ta hi. Kei a dia chu ka tupa, ka tu taktak ahi chu. Kei a, Thian Ching Loi pa. Kitchen lam la ta ni le. Pias, phulun, maruai, kopi chi dia, ziklum chi dia. Tomato hi, alu chi dia, chi kha dek zazen hang. Hiai a, inn kong lam a meh huan uh, va en di. Hiai a, bang dia, hiai meh tui dia. Singpi dia. Singpi bang leh om di dan ahi. Hiai a, pang khang lam uh. An huante va en ni le. Hiai lam a meh huante. Hiai a, an tui mawl di. A bel kisuang ta ve, meh kisuang nai lou. Hiai a ka tupa pate, om ve. Tu va. Wan wan, nang le wan tu va. Hiai a nu ngai. Wan wan. Hello. Huai a le upa om ve le. Gua na sat dan e ve. Kei le kong dok ta diam le. Inn sung lam la nawn le. Ai bang khat kel chau pau. Ki print sa kel lan maw. Kai noi khole tamai de belian lo maw. Kan bu ni apu maw, sa nga hi la la le maw. Cha alim to tana. Boi la sa kai la sa teng pe de maw. Ka tu tu le mai ang tu long chin na pu long mai na tu ga ba so be zan la. Sam ki a tu lo. Bai dan chom chom. Singpi min pawl bang om ta dan e ve. Hong phi di ahi ta, hong kisau na hong di te. Pu Sawm le inn tung lam a va kah dan e ve. Meh bel lam ven nawn ni le. Nupate le bang ngaihtuah vengveng da, gopi phung lam en dan e ve ua. Hiai a, an tui mawl di toh. A meh pi di kha, kihuan lel lel e ve. Singpi dawn hun. Singpi dawnna pai lel lel ahi. Nupi leng tung tai khiai khiai na. He, lim chim a mai, sin sen mai le. Maruai khak ba le. Fel sa mai ve. Ya, ya, unaute ni le. Pitu putute. No bangi. Singpi dawn ma. Laman dan wa. Light on thak le sang. Tua chu a video bang le chiang sot mai. Huai dan ngai ve. Lawh khawm deuh teng ka hi uh. Chih kha, na theih te uh, a deihhuaina ziak bel. Unau, om kim lou hi zaw maw, a dangte kha. Bang chia a chiam te na hi huai kan gen a. Tu bang kei bel le huai mun a om kha lou hi leng chu, a kuan lak a le tel kha lou thei. A ziak chu, om khawm deuh teng i chiam a kha, khatin vai tuam nuam tuan lou i chiam a, i thei lek maw. Huchi dan deuh a ki tua hi a. Tuni na Pu Siam in a lawm maw sun na poisa a, i Pu Sawmte, i Pi Nemte le, i sun pi hi. Chih hi a thak in a, i theihsa i le, i tuam thak ahi. An le meh pen ahih le, a lungthei pen dia Siamte na huan ahih ziakin kha lim mahmah din na ngaihtuah dia. A hong lim lou khak le na, an kam lim lou ahih chia na lak mai di hi ta. Kingaihsiat di bel hi lou. Kingaihsiat himhim ei sungkuan laka phal hi lou ahi. Chih ta le gen ding a. A tawm a tam pen, i an kam a lim le tawm thei. I an kam a lim kei deuh le tampi le val thei tu hi zel le val thei. I le tampi ki val. Maw. Lang ya, lang nupi te bang le na pai wa. Nupi ka chu cha. I tin ya nupi te maw. Pen kha. Pai te leu le i chi ya. Ka nei sa tung dang kha. Mi kha pot kong thei lai man na. Huaite toh le huang tel zaw deuh na, i hih ding a. Kichi sa hi a, huan a, U Mangte le, hia Chingte le, U Paute bang le, a hun chiam bang a le, hun mon le, tawm mai le, tawm kei, chi mai. Ahi a, ahi a, a dangte hi, a hih dan a va kuan khia hi le, ban hon nei de chia, i pianpih sanggam toh pon le kihih lou ai chia ngam maw, kisawk ut khol lou mai, huai chia sa khai chia, a om khaten kha, tua khaten nek mai. Hi dan hi zaw le chih kha kingaihtuah hi zaw sa hi. Chihna hi dan gen leng ka gen tung khak lou. Gen beh ngai ve aw chi om le hiai toh kisai le. Ka sanggam thiam til te lou chan gen di ua. Kei a hun hong tu dan in kong om ding a. Patna thumna lam i nei kei dia hichia pan tou ta hi mai dia. A tawpna kei na, hong kuang kikhopna toh kon nei khawm dia. Kei le kei kong kipia suk dia maw. Huai kha i zohna. Huai ma kal chu la le sa tuan khol lou na, i sak ut dan ma leng kibang lou thei chiang in a, i chi na, i om ding a. Gen u nei tin nge tunin chu open deuh ni om ding a. I Pu Siam a ding a, hanthawna gen theiten gen dia. I Pu Sawmte, i Pi Nemte, i phat nopna, i pahtawi nopna om le i gen ding a, i om lou na maw. Huai dan om deuh huan a pute lam in le, pute kha. Hichi kha chi na hi uh non chi na, um lem gen leu chin poi zenzen lou. Tuni pen bel, parliament ni le zero hour chi dan deuh utu gen kha theihna hun a. I hon dek zual hi. Chi hi, ka hon gen ahi. Ka zen tu na, i pute bang in leng, bang chi dan an ne pi tu bang ta ka tupu chi leng, mumal taka kigen lou khol lou ai na kha. Gen masak bang om viai viai lou thei ai na maw. A kuan lamte, tulai pau zual ta le, a kuan lam zaw deuhte, kou unau lamte, ka gen nop ta, i pe masa ding a. Huai a, i pute na, i sanggam dangte na, idea hon form hoih chiang un a, gen di hong piang leng om sawn lai de, ka maw. Chihna, huchi lam hi, dau ka pen pen a, i pan dia, U Zam in hon pan ding a, gen nop nei ten, sanggamte ka chih cha U Mangte in kuan ba le huam pa hi a, amau te le maw. Chihna ol ni hi tou dia. Chihna hi leh hoih dia maw. Ken gen pen ta. I pa, den cha ken kon pe mai di. A ziak kha, a idea a thei di tuan lou mah chu. Sak lama ka pute kiang di hi i chih mai hi'n chin ta amau lou chu maw. Huai ziak ken special hon pe na veng. Pa, gen nopna nei leh den cha hun sau lou zang di na yo. Ya ka pute sung a, hai chi ya ki ta chi ken chu. Ama hai chi mi ngai ta in chin maw. Leh den cha ding sak in de tak di chu. Na kipahhuai a, Pathian in. Oh. Pathian in hon ngaihtuah Pathian kia. Bangtan hiam a kipat a, i huai nau, chi mai ni kisiam, ziak a kisiam in nang bau sang nung a. Tuni tan a, ni hichibang hunte zang thei lai dia. Hiam manin Pathian kiang kipahthu gen masa. Huan a, hiai kisawm hun cha ka gel kol lua chih leh kol hi. Hithei hial lan, a tute tung teng bang kisutuah in kihilh tan zau deuh ban hi la, a nuam leh lam din ka ngaihtuah. Hilele huai lampang ten ana kisawm kha, ka dihlou kha tan cha. Neu chik kha tan na kisawm kha hi manin hi. I unau lak a kinaihsiamna nei leng chi kon gen masa. Huan a, hiai tuni a i pute hi, hichibang a vangsiatna hon tuah thei khawng i ngaihtuah chiang in, midang in gen a gen thei ka haksa. Khosa himahleh hang i pu pen sung a hichibang thu ana tung kha nailou i chi mai dia. I pu sung leh i pi nem kha na di na maw. A patna hong hi. Hichibang vangsiatna hon tuah uh hi. A tu a tate bang in delh thei liai liai, uap thei liai liai dia, hia lam ka zang a i na. Ten khawm kha ku bang leh, lam kha ken ka ngaihtuah chiang in hi. Pathian in i mate hon pi a, a hun tak a vai hon hawm hi de aw chihte bang ka ngaihtuah a. Nidang a, sing a tam lai khawng hiam hi kei leh, hichia a lang a lang a kithak thethang zeng zong a i om lai khawng bang hi leh, i lungsim in theihna din chin kisutuah kha hetlou di hi a. Amau leh vangse tawp pawh kileu leh. Vangse vang kha hin ka koih a. Huan a, a tu a tate ung leh i lungsim bangin hi i delh thei chiat un i hih theihna tan a ka thei a. Pathian hon pina a thupi a, kipahhuai ka sa, kei mimal takin a, huan a. Pu Siam bang leh tua inn a om thei, om sawt thei khol lou a. A sepna ziak a sepna lam a kuan nawn ngai di ahihna, amah kuan main khatvei bek, a lim a lim lou thu hilou in a, an kam khat bek bak khawm leh hang chihna ziak leh a dia. Huan a, a thawmhau mahmah dia mah bang. Dia kina a dangte thawmhau kei chihna hi ka lou in a. Ni, a kuan nawn di bang leh, kuluai leh, a hi kha mai thei. Hilele, i hun paisate hiam, i hun lelte hiam a lungsim nei zawk lou a, mailam hun dite gel a, ahihna lam a, ukal tak leh ginom tak a hong pan ka deihsak mahmah a. Huan a ken, kei sang nihna khawng ahi a. Hilele piching ka sa pen mah, phathuai ka sa, a ziak chu. Chituk a lungkhamna tawp khawk tuak a, Shillong a kipat a i chan. Sa tak a lam sa, kei tawn a hong pai a. A tha zung gim tak a om a. Ngaihtuahnate leh buai vek dia. A lunggel a sang toh. Bang a chi tel daw ka chih leh. I vui khiak ni bang uh thu hon gen chiang bangin a tel ka sa pen mah a. Ka na kipahpih pen mah a. Pasal huai ka sa pen mah a, ahihna. A mohpuakna zou mahmah in ka mu a. Kimaitang phat hi zou lou in a, ken ka na muh dan in a, ka na kipahpih pen mah ahi. Huan a, mailam hun a leh, nau hon etkol na dia. Amah kia hong hi phot di ahihna hi. A khat a khat in leh, i thumnate a i gel khe di ua, i thumpih chian di ua. A lungsim a nau om kawm in a, ngaihtuah kawm in a, nau maban di hisap kawm in a, hinkhuate hon zang hen la. Huan a, a tu a tate bang leh hon gel kha kawm zel hen la. I haksat, i nop a kitaisan theite i hi kei ua. Huaiziakin hi, a na hi gamla om. Tua hiai mun a tel kha kha lou, a tamzawte, a tute uh i hi a. Huaiziakin, huaite bang leh, a bang nih hon gel zel hen la. Na zin khiakna, a va sekna munte ah, huan ah, inn a a nutsiat di, i pu sung i pi nemte, pu tun chun pu mu toh, nu kim bang a om kei a. Amaute bang in leh, i tu i ta toh i om khawm, i kinai a nuam a chi di uam, ahihkeileh a buaipih chi di uam chih zaw ka thei kei a, hilele. A nop ni, a dah ni un a tu a tate uh leh hon phawk ua, mailam hun a leh hon phawk tou zel lai le uh chi ka ngen ahi. Tuni dahna tung himahleh kipahhuai mahmah, Pathian in hun hoih hon pe lai a. Chikmah hichi dan deuh hun khawng a kimu hi khol kei leh va kimu gige haksa hi a. Pu Siam bang leh pai di chi, huan nungaite bang leh a omna lam a kik nawn di chihte kha, U Zam te, U Pau te, hi Nauvun te, hi ta leh hon gen leh kha. Hiai program a kha, bang a, an nekpihna program saipih ni uh chi hon gen leh, ken leh ka na sa mahmah a. I hon sawm khiak uh kha hoih mahmah. Huan ah, huchi kawmkawm in Pu Songte innkuan bang leh ana manlian uh ahihna kipahhuai mahmah. Tuni in ei i nu, i chi diam ah, Pu Khupte nungaite adin a, a ni uh ahi ding a, huan ah, U Mangte adin a, a nu mah ahi a, a nu neu ahi a, tuni in a, a diakin a, Pu Song bang in a thawng mahmah ding ka gingta, huan ah, ken leng ngaihhuai ka sa a, ka sanggamte'n leng ngai, a ngai vek ding ka gingta. Huan ah, Pu Siam in kha tuni in a, lawinu a omlouhna pen kha, hiai teng, hiai a om teng lak a a thei pen ding in i pa a om a. I pa'n a haksat dante kha a thei mahmah ding in a gingtak huai a. Zite sun kichi kha mi tengin a gen pen uh, a gen uh ahi a. Himahleh a tuak taktak kha i pa uh ahi a. I pa'n kha theisiam mahmah ding ka gingta bang, gen chiang in a bang hiam gen nop a neih leh leng gen leh chi in a, ka deihsak mahmah hi. Huan ah, i Pu Songte bang nidang in a hat lai in a khat kan gen mawk di nidang a. Kei theih phak tan mah ni naupang chik hi leng leng. Ana sep khiak dan i Pu Song kha. Khatvei Singat ah zingkal a an nek ma zing thou phet kawtkhia in chin. Kawtkhia in chin gamlak a gua va sat vitvit in chin. Huai kha hong pai. Hong pai in aman nangon le ma guate le phen in nangon le ma ak tuam gan le ma ak tuam chin. Zingkal an nek ma ak tuam gan khin. Huai va zuak khiak. Sum muna mah di a pa bai sang ya. I a tute kha kihuchi zou omlou, tuna kei bang i na sem hi thou leng leh amah zia in kha fel taka na sem ki omlou hi. I Pu Song kha ana hat dan leh ana sep dan te i kon dia la chon hi la. Kei leng haksa tuahna tungah, sum leh manna tungah, na mong da, da ha. Mi laka zum leh rai tuah la di bang om leh leh, ka tute, ziate ha. Zum leh rai tuah lou na. Nomna dana, ka nom zong mahmah a, i bal leh, Pu Siam, oi ni, hong, si na lam ta ka, tu ni ka ni na, a bul a pi pan, tu ni bang zia hiam pai ta ka na, na ve du mu, ya leh hun ni na pi, ne pi bang khong na ya, nong pai khong na, ki pak pe ma ka hin chi, pi tan khong de na kan, ka hin hi bang hi. Tua, hiai lam ah hian, tuna khawkhat dan a ki om thei ning chin. Kau ca a nu mah ni, amah nu, a sanggam a ding a ni, a ong dah hi a nu lam chin ci bang tok. Aman, aman, om, na ku song ding. Siam ni lian ta le senior kai dah, dah kai dah. Lele, aman kha na huai te, te na huai te, te ni te. Huai. Ko bang ca kong om khawm kha, ni huai le. Bang kima amau bang ka dak te nu a hia. Nu ne ka ne dan ka ne huai hia. Pi tu hia, niang te, ong ai te, ci gam na pia om chin. A ol mo ol te, de, amau huai ka lo na. Amau thei phalou chin. Ai ya na, ka, ani niang ni le, ni le na, na huai, ai ya, ni ta, ni bang, ni ong di saka, huai ca ni. A inn bang huai, i bo ho, ciang bang ni, a gang bang, sa bang, man bang, la kin, sa ki bang, kin dang a ho lai bang, ong lak ken, ong to ken, sa ho bang, tong mi sa. An ne, an bang ne sa kun. An ne sa te te, a siam, a siam te mai ne. A bang ni siam te ma. Ne, an ni siam lo ti na dan ni lo. Siam ni siam ma. A o ne ngong a. Ne, amau ni tuan tua ni la ta koi ka ma o an ni ka kia. Ne, tua bana, ne, ya lam kong a, ko sa kong ne. Icha kai su. Alam ka lama ka mi lu tuan ko lu na si kai si ne, dan ko lu ni tuan na. Ya ya saka. Ani niang ki ki. Ana om ko lu la yon di na ma. Ka di na ya ma ka na ka na ko na ya alam ka ki. Ba na. Ki na, au ma na ina. Mo mo ya. Alam kai ki a. Ki na. Nu ne pa ne dan khat mai ka ne ua. Ko i ka tute, ka tute ka sa ma. I le pu le i zong zong ka tu ma ko ko i le pu na i tua. Tu tung bang i leng nong wap dan i le pu, i na i dan hi. A kilang mahmah ya. Tu tute mah na hi ua. Pil leng ka tute a pil thei a. Ko ai le ka pil khol thei ua. Ki jing ka om ni ne ua. Ile tute chu lai chiam na lam bang a leng na pute uh ong kha dong, tua ma ong kha dong lum ka hi ua. Mang long bang, pau pi bang, tute mah na hi ki hi. Na hoih nau le, na pute i nau, ko bang hi ki dan a om dong, lo hi ni na, ki kong ka na tua kha de ua. Tu tung bang tu lam bang kha de na, tua dong na ke ua. Nek le tak bang a le ma a, hin nek ki a. Na inn lam bang ua le ong ne zel uh, huai te kia hun sa lou a. He a, nek di bang ong bawl, kipahhuai ka sa pen, lou bang ne ong bawl a. Lou ne, lou na, teng ong bawl ua. Kipahhuai ka sa. He mi a din simmoh huai toh, mi a nung simmoh toh kei ua. Kipahhuai ka sa a, nung pai ding bang a ding, mi simmoh in. Bang hiam koi mun koi mun hiam a om ding. Nu na pu keu huai tu a. Nung kan toh i he hi. Huai hi kong ni ka hi a. Ka gen nuk bang a tam na a, ka gen nuk kong ni ka gen kong keu. Non ngaihna teu, non i teu hi ka ngaihtuah chiang thupi ka sa. Ko teu chini. Noute tunga siam zou lou leh, on del zou lou pen teu ma lou, nou hi chiti ka. Ko non itna uh leh, non on teu hi. On thu di chi leh, ko kon thu zou, on thu zou ni, nou di ka. Thangkung a kul a, leuh thei lou e, chi om lou an vo a kul. Si dek dek toh bang. An kai kizel huai teng kha, tui leuh, an kisiam lou. Ani ama hi a, tia hoih lian a kizel lou a. Ama lian om thei leh ka gen ta tam mahmah. Ama om lou, sia kin kon gen tam mahmah. Ka kipahhuai lou a, kin. Si bang a na lou ma na. Ni na ka ta kin na ka ta ka pa tu ko ni jen. Tute na, tu hun gen wa, i pute lam apan tu gen di bei nai lo hi. Tu siam in tu hun gen tu hi. Tu siam in gen thei ze ze na. Gen siam na. Tu siam ten hi, pi pa, le hiai na hi. A lung le a pi a. Piang masa pen le, na upa lam deuh te zo, ana pi deuh hi, na hi u chi hi, ka thei thak thak a. Ko innkuan bang a le hi tho, ko piangpih na le maw. Tu pa le pu Siam le hi tho, pau tam khol lo, cha om na in chi, cha. Pi ching kei sa le pi ching zo luan na bang tampi om hi ka thei a, pau tam lo lam bang a hi pi ching dia ken ka thei a. Ei le dun pha pha sek ka hi a. Ei na ma hi ama ma ngai chi ka sa a. E, pu Siam kha, Pathian lam pi to zel he lam ama ba. Ei chauh a om ta di te aw chih sim lai na hi chia. Hong gam nun tu ding tu te bang. E, chia i om khawm khimkhim kha man kha petmah ka sa. Ka kipak petmah. Ken a dangte nong gen khin ka tua kipahthu le. Ken nuam ka na sa a, ka na enjoy a. E, ka chih bangin a, mi tuni tan chiang kuamah le hong dang nawn dia ka gintak khol lo ahi a. Huchih lai in a, na lem gel siam na uh thupi ka sa a. Nuam ka sa mahmah hi chih teng kong gen di. Ka kipak e. Mo. Mo, mo. Thu gen sa siam ka ya, gen. Chu da ma chu. Mo de le, kong gen ki in thong ka sa. Sa nuam, kong gen tuan ki in. Gen dia. Gen di, ken le gen di tam thei khol lo. Gen khol lo a. A zui, a gen lam sang a, mi gen ngaikhiat, a zui lam khong thei thei zong dan hi a. Mabang te hi le, tuni na, a gen te, innkuan a bit tak in a, e, numei. Amau unau hi, e, thupi gen ka sa a, dia tu na tu buaina, a hi, e, pan, si dia ma, a dang teng sang men le, i pan a la a ha la hun ka thei a, kipahhuai ka sa mahmah. Hiai innsung a i pute innsung a, bangta vai hiam tangna nei hi kei leh le, pute ahi, i dia hi, chi hi. Hai het lou na, mo puang na, a mi na vua, ki vua kha om kei le. Kihing khol lo banah, um ang gen le hun lua maw, ai ziakin a. Tuni an nek non kho, nan nek khawm pi dik nang kha hoih ka sa mahmah. I hua cha, pau pi na kha. Dena, introduction te khong a bawl kha hi tuak maw hoih lua. I tate, sak na dia, Ngaihlian tate bang a neu lai ua hiai tan khong a phak lai ua hoh bung ma khon hoh pi a khang kia tua kha. Ki mu kha nawn lou in chin. Nou len hoh lou, ei len hoh lou maw. Tua amau len kha ong sam thei lou chin ei ni. In chin. Huai ki hoh zom chih di hiam bang. Huai kha hoih ka sa mahmah a. Huai innsung khat a an nek khawmna bang hiam vai i neih khempeuh mah chiangin a. I tate tengteng a nek thei om kei tak leh leh hoh vekin maw. Ki theisak tuah le vai chu.